Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Дженыта талуння темаэз йылісь. Иньва юлісь русло веськӧтӧны, но тыртӧны пӧрӧтӧм пуэзӧн. Юсьвинскӧй район лӧсьӧтчӧ паводок кежӧ и сувтӧтӧ юэзын линейкаэз. Ас киэзӧн керӧм чача пуись заграничнӧй челядьлӧ, кинэз думайтісӧ пиня круг. Кудымкарын Иньва юлісь русло веськӧтӧм коста пӧрӧтӧм пуэзӧн тыртісӧ береггез. Спиленные ивы и кустарники. Именно так захламлены берега и лед реки Иньва в Кудымкаре. Такую картину можно наблюдать на промежутке в 5-7 километров, начиная от устья реки Кува и заканчивая рекой Олыч. Дом Виктора Дровняшина находится на берегу Иньвы. Ежегодно во время паводка его имущество оказывается затоплено водой. Мужчина предполагает, что если кусты и деревья не уберут, то они могут создать серьезный затор в момент половодья. Все в одну кучу сгрудит и все, и перегородит как бы. В результате пруд будет, течения не будет, все. Да, вверх вода пойдет? Вода поднимется. Ну, уровень-то, да, немножко, видимо, прокопали выше чуть-чуть русло, получается так, уровня. Не знаю, скажем, весна покажет. Наперед что гадать. Работы по вырубке предусмотрены проектом дноуглубления и спрямления Иньвы. Новое русло должно защитить микрорайон Юрино от весеннего паводка. Вот начало русла. Оно получилось узким. Именно здесь, считают люди, и окажутся все спиленные деревья. Если это мелочь, еще ладно, еще вот все-таки по большому счету мелочь уплывет, а вот это вот, то, что осталось, это все на дне будет. И так мелко тут стало. Не утешает и то, что в некоторых местах Иньва уже начала подниматься. В администрации города говорят о том, что за эти работы отвечает Министерство природных ресурсов. Там заверяют, что работа по очистке берегов уже ведется. Вырубленные кустарники преимущественно находятся на берегу, а не в русле водного объекта. В настоящее время начаты работы по уборке вырубленной древесно-кустарниковой растительности, которые планируется закончить до начала половодья, до 20 апреля 2018 года. Объем работы предстоит большой. И хоть лед еще не тронулся, синоптики уже с завтрашнего дня предрекают повышение уровня рек в Пермском крае. Если рабочие не успеют вывезти вырубленную растительность, то выгребать эту массу придется уже из реки. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Юсьвинскӧй район лӧсьӧтчӧ паводок кежӧ. Уджжез мунӧны Юсьва, Велва и Купроска юэз вылын. Юсьвинскӧй районын пондӧтчисӧ чулӧтны противопаводковӧй мероприятиеэз. Юэз сьӧрын синйӧ торья служба. Районнӧй администрацияын лӧсьӧтісӧ тулыс вылӧ план, ыджыт ваэз локтӧм кежӧ татӧн лӧсьӧтчӧны быдӧнныс. На сегодня у нас проведены подготовительные мероприятия по защите территории, населения от паводка. Проведен дворовый обход граждан, выданы всем памятки, как вести себя при паводке. Прочищены у нас трубы исключительно все, затора воды не должно быть нигде. В Юсьвинском районе пять поселений, в том числе 150 населенных пунктов, маленьких, больших, всех. Зоной подтопления у нас может быть часть села Юсьвы. Также зоной подтопления может быть село Купрос, это улица Колокольникова. И зоной подтопления может быть территория деревни Чинагорт, это вот дорога. Нія деревняэс, кӧдна ыджыт ваэс коста вермасӧ шедны паводокӧ и сулалӧны юэз гӧгӧр, татӧн 10 саяс. Архангельскӧй сельскӧй поселеннёись Чинагорт дынісь пос увтӧт котӧртӧ ю Велва. Сылӧтӧм коста сэтчӧ жӧ пырӧ Иньва. Сэк вӧлись ваэз и кайӧны дамба весьтӧдз. Давление увтын петӧны юлӧн береггезісь. В 16-м году у нас был самый большой пик паводка на этой территории. То есть опасное явление — это у нас неблагоприятное явление — это 4 метра отметка. Но в 16-м году вода поднялась до 5 метров. 5 метров — это уже считается опасным явлением. То есть происходит перелив через автодорогу Архангельское — Чинагорт. Соответственно, отрезается любое транспортное сообщение. Такой подъем произошел из-за, так называемая, дружная весна. Начал резко таять снег, были дожди. А мостовые переправы у нас не рассчитаны на то, чтобы пропускать такой объем воды. Они у нас рассчитаны на грузоподъемность. Поэтому здесь был перепад большой. То есть с этой стороны на уровне 5 метров, с той стороны по утечке было где-то метра 4. Ну и также на некоторых других мостах на территории района. Ӧні валісь уровень специалисттэз мониторитӧны быд лун. Кытчӧдз йы видзӧ, татӧн эшӧ чериалӧны и оз полӧ паводокись. У нас кроме вот этой линейки установлена линейка вот там на свае, старый мост, видимо, был. То есть мерка начинается от нее, от ноля. Такие же метки у нас, линейки установлены в Юсьве и в селе Купрос на реке Купроска. Вот и с сегодняшнего дня начали передавать уже замеры по этим линейкам. Пока что рост воды равен нулю. Вода не поднимается, рыбаки рыбачат, люди смелые, поэтому они выходят на лед. Но вот тут, как видим, уже пошла трещина, то есть буквально 2-3 дня и, возможно, начнется ледоход. Юсьва, Велва и Купроска юэз гӧгӧрись оліссез. Кольӧм годдэзӧ и шедлісӧ паводоклӧн чрезвычайнӧй ситуация. Кӧр ваэз районын кайӧны вылына, уна деревняэз кольччӧны туйтӧг. Здесь у нас населённые пункты не затапливает, затапливает только участок дороги Архангельское — Чинагорт, где-то около километра. И получается отрезанное автобусное сообщение, автобусное и транспортное сообщение. Из-за этого, конечно, страдают дети, дети остаются дома. Отрезанными, получается, от Архангельска около 10 населённых пунктов. К паводку готовимся, разработаны памятки. Надеемся к лучшему, но готовимся к худшему. Думаем, что паводка не будет всё равно. Чожа Юсьвинскӧй районісь быд ю вылын пондасӧ уджавны посттэз. Оліссез надейтчӧны, что таво ваэз ёна оз кайӧ, но быдӧнныс лӧсьӧтчӧны и старайтчӧны дорйыны керкуэз, медбы тулысся ваэз нем эз тшыкӧтӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Пермскӧй крайын бӧрйисӧ, кытшӧм мероприятиеэз пондасӧ чулавны «59 фестивалей 59-го региона» нима краевӧй проектлӧн рамкаэз пытшкын. Таво фестиваллезлӧн краевӧй проект сьӧрті участниккез дорйисӧ ассиныс уджжез очнӧя. Гижӧм проекттэз бӧрйисӧ эксперттэз, медбы быдӧс думайтӧм мероприятиеэз Пермскӧй крайын чулалісӧ бура и интереснӧя. В краевом фестивале «59 фестивалей 59-го региона» Кудымкарский район в этом году реализует четыре проекта. Первый проект будет реализовываться 3 июня. Это праздник первой борозды. Он пройдёт в деревне Мижуево. Этот праздник мы проводим второй год подряд. Далее в Белоево будет проводиться кулинарный праздник «Чӧскыт черива» — «Вкусная уха», 7 июля. Проект «Сьӧлӧмвӧ дона пельӧсок» — «Милый сердцу уголок» 4 августа будет проходить в деревне Шадрина. И 22 сентября в Верх-Иньве будет проходить очень интересный, на мой взгляд, проект «Кушман-баттл» — «Редечное состязание». Это будет молодёжное гуляние. Гастрольнӧй удж коста Кудымкарскӧй район пондас зорӧтны нёль проект. Сідзжӧ районлӧн территория вылын кӧсйӧны чулӧтны вежалуннэз, кӧдна вермисӧ конкурсын. У нас будут реализовываться три проекта в течение года, победившие в конкурсе в культурно-досуговой деятельности. Это Верх-Иньвенский СКДЦ с проектом «Театр моды Чачасин», «Ромашка», и Кудымкарский районный дом культуры реализовывать будет два проекта. Это Ассоциация семейных клубов Кудымкарского района «Сизимок» и клуб для детей с ОВЗ «Свет». «59 фестивалей 59-го региона» нима краевӧй проектын участие вылӧ округ сетіс 24 заявка. Жюри бӧрйис 11-ӧ. Сідз, Кудымкарын чулӧтасӧ челядьлісь радейтана фестиваль «Акань». Национальнӧй игрушкалӧн вежалун таво лоас 10-ӧт, юбилейнӧй. Кочёвскӧй районын отирӧс гажӧтасӧ Строча лунӧн. Троица чулалас Кукушка деревняын. А тӧдчана обряд «Быкобой» лоас Ыджыт Кочаын. Сы вылӧ корӧны быдӧс желающӧйезӧс. Программа лӧсьӧтӧм коста эз кольччы бокын и Косинскӧй район. Ойвывся территория вылын мунасӧ зэв гажа фестиваллез. Календарь культурных событий Косинского района в 2018 году весьма разнообразный. 10 июня в деревне Чураки Левичанского сельского поселения пройдёт праздник русской печки. Мы называем этот праздник чествованием старинной бытовой традиции использования русской печки в жизни человека. Далее, 26 июля в деревне Бачманово Чазевского сельского поселения девятый год подряд будет проходить межмуниципальный фестиваль обрядовой культуры «Гаврилов день». Вот проект «Гаврилов день», он служит таким самым уникальным примером передачи социального и культурного наследия от поколения к поколению на протяжении длительного времени. Вот этот фестиваль благодаря проекту зарекомендовал себя в роли бренда Косинского района. Гайны посёлокын август месяцӧ чулӧтасӧ межмуниципальнӧй фестиваль «На земле Перы». Ӧктасӧ гӧссезӧс не медодззаись. Быдӧс бӧрйӧмыс вылын уджалӧны культура керкуэзісь специалисттэз. Гожум кӧсйӧ лоны округын гажа. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Ӧні кага понда кӧть кытшӧм чача позьӧ небны магазинісь, а одзжык унажык игрушкаэз керисӧ ас киэзӧн. Кытшӧм ассяма торӧн позьӧ гажӧтны челядьӧс, эта йылісь Людмила Дмитриева. Варя да Ваня локтісӧ дедныс дынӧ, медбы сія керис ны понда ассяма чача. Буксуйтанка, бергулет, маз, а сідзжӧ уна мӧдік ниммез эмӧсь эта ассяма торлӧн. Это когда-то еще даже наше детство было. И в детстве моих детей играли, брали шестерню, это и вот буксовали специально. Идешь по грязи, катаешь, интересно же по грязи ползать. Так вроде не разрешали бегать, а с этим разрешали бегать, буксовать. Одзжык этшӧм игрушканас лэбтісӧ туй вылісь нять быдӧс зонкаоккес. Керны пиня круг абу сьӧкыт. Просто надо найти шестерню, палку определенного диаметра, чтобы сюда влазила. Забиваешь, значит, палку сюда, вот. Потом, значит, ручку делаешь из проволоки, забиваешь, тут скобкой скрепляешь, чтобы она не выпадала. И вот потом, значит, уже дети ходят и крутят так. Адззыны шестерня позьӧ кӧть кытшӧм гаражись. Проволовка да бедь сідзжӧ эм быд хозяйствоын. А медбы быдӧс энӧ деталлесӧ ӧтлаӧтны, колӧ дзир кынымкӧ минута. Чтобы было удобнее, мы обернём ручку изолентой. Пиня круг готов, и медодз сійӧ сетісӧ Иванлӧ. Этшӧм чача магазинісь он неб, и сэтшӧмыс сэсся некинлӧн абу. Этасянь зонка понда сія лоис сьӧлӧмви. Эта игрушкаыс крепыт и тырмас не ӧтік год кежӧ. Жугдыны кагалӧ сійӧ лоас не вын сьӧрті. Вообще-то пиня круг сделан для грязи, но и по снегу он идет отлично. Виль игрушка гленитчис и Варялӧ. Сія шуис, мый этшӧм пиня круг бердӧ позьӧ кӧртавны мӧдік торрез, например, кӧртовӧй цеп. Сія пондас кыссьыны буксуйтан сьӧрӧ, и орсны лоас эшӧ гажажык. Я провела опрос в интернете, помнят ли люди такую игрушку, и получила много ответов. Ее называли крутево, бергетванка, бергулет. А больше всего мне понравилась тарапунька. А почему такое название понравилось больше? Потому что прикольное. Виль игрушкаӧн челядь орсісӧ и лымын, но сэтчӧ сія ӧддьӧн перыта сибдӧ. Бергӧтісӧ сійӧ и ва гӧпын, этадз гленитчис ёнжыка, ва омӧн резсьӧ, петӧ гажажыка. Одзжык этшӧм буксуйтанка вӧлі быд кагалӧн, челядь увья ме сійӧн тожӧ орсі. Ӧддьӧнжык гленитчис бергӧтны пиня кругсӧ нятьын. Сія резсьӧ ӧтмӧдӧрӧ, то сибдӧ, то петӧ нятись, то гӧп пантасяс. Если вы сделаете своему ребенку такую игрушку, то с улицы вы его загнать не сможете. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. И талун та вылын миян быдӧс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.